ناظرین، السلام علیکم۔ یہِ چھُ ریڈیو گٹکار، وۄنۍ بوٗزِو تُہۍ بے روزگار سٕنٛزِ زبٲنۍ حالِ زار۔ کٲشرٮ۪ن خاص خبرن ہُنٛد تفصیل چھُ یِتھ کٔنۍ۔ آل کشمیر گوٗرۍ ورکرس یونینہِ طرفہٕ چھُ خاص اطلاع یِوان لُکن دِنہٕ، سُہ چھُ یِتھ کٔنۍ زِ أزکہِ پٮ۪ٹھ ہٮ۪کہِ نہٕ کانٛہہ تہِ گراکھ آبس منٛز دۄد لٔبِتھ، نہ ہیٚکہِ سُہ رۄپیہِ نِتھ، تِکیازِ یِہنٛزٕ رۄپیہِ چھِ وۄنۍ آبس منٛز دۄد چاوناونہٕ یِوان۔ ساینس دان چھِ اَز اتھ تحقیقس پٮ۪ٹھ وٲتمٕتۍ زِ جھیٖلہِ ڈل کیو ندرٕ بدل چھِ کُنہِ کُنہِ جایہِ الہج تہٕ برٛینٛکہٕ لَچہِ لبنہٕ یِوان۔ گورنمنٹن چھِ اتھ پٮ۪ٹھ زرِ کثیر رۄپیہِ ٹھیکہٕ دارن کُن برنٕچ اکھ مُہِم دردس نِمٕژ۔ خواہش منٛد حضراتن چھِ اپیل یِوان کرنہٕ کہِ تِم دِن اتھ کامہِ منٛز اسہِ بھرپور اتھواس، ییٚمہِ سۭتۍ أسۍ جھیٖلہِ ڈلس پوٗرٕ پٲٹھۍ أدرکھن ہٮ۪کو کٔرِتھ۔ اطلاع گمشدگی۔ اوترٕ بتاریخ 32 فروری رٲژ ہٕنٛزِ ساڑِ کُنوُہ بجہِ کھٔجہِ دِجہِ ہُنٛد زامُت ماسوٗ گۄگرناگ روڈس پٮ۪ٹھ واقع أکِس رمہٕ چیچنہِ پھۄچہِ ہٕنٛدِ ایوان لبہِ تل لاپتہ گوٚمُت۔ أمِس نفرس چھِ دٮ۪ماغس منٛز کینٛہہ خرٲبی۔ ڈاکٹرن وننہٕ مُطابق چھُ یہِ شخص کُنہِ تہِ جایہِ کامہِ بدلہٕ رۄپیہِ میز تلہِ پکناوان۔ أمِس چھِ أچھن منٛز گاشس واریاہ پھیرٕ یِوان، توے تہِ چھُ یہِ میزٕ تٔلۍ نہ کہِ دردستہِ بدستہِ میزٕ پیٹھ رٔٹِتھ ہٮ۪کان۔ لوٗکن چھِ اطلاع یِوان کرنہٕ برٲے مہربٲنی کٔرِتھ اگر کٲنٛسہِ شخصس أمِس نفرس مُتعلق کانٛہہ تہِ خبر اتر آسہِ، سُہ کٔرتن یتھ پتہس پٮ۪ٹھ رٲبطہٕ قٲیِم۔ قبرستان نمبر 402، ہیرکھا ہیرِ بۄنہٕ ڈوٗرِس تل، یا ہیٚکِو نمن ٹیلی فون نمبرن پٮ۪ٹھ رٲبطہٕ قٲیِم کٔرِتھ۔ ٹیلی فون نمبر 420، دفعہ 302، دفعہ 294، دفعہ 370، ڈاٹ ادرکھل، ڈاٹ مرچی بُٹ، ڈاٹ یمراج۔ جناب، خبرن ہُنٛد باقٕے حصہٕ چھُ پیش وقفہٕ پتہٕ۔ ایک بار نہیں، 100 بار نہیں، 10 بار ہی ہم کو کوئی کار نہیں، آج ہی رابطہ قائم کیجیے۔ سُلہٕ نادیٖن بُجہِ بونہِ تل، أکسٕے دندس بدلہٕ اکے ساتہٕ، فکر مۄکلٲوِتھ سٲرٕے دند وٹھ صاف کران۔ یاد تھٲیِو، سُلہٕ نادیٖن بُجہِ بونہِ تل۔ ناظرین، خبرن ہُنٛد باقٕے حصہٕ چھُ یِتھ کٔنۍ۔ گراکن چھِ اطلاع یِوان کرنہٕ زِ أزکہِ پٮ۪ٹھ چھُنہٕ بجلی کٹوتی پروگرامس منٛز بہتری یِوان کرنہٕ۔ وۄنۍ روزِ نہٕ زانٛہہ تہِ کھٮ۪نہٕ چٮ۪نہٕ وِزِ پاور۔ گراکن چھِ اتھ بارس منٛز گٲش کرالس نِش کٲشرٮ۪ن ژانگہِ دِنہٕ خٲطرٕ وننہٕ آمُت۔ وۄنۍ روزِ نَمَن دۄہن یتھ ٹایمس پٮ۪ٹھ پاور۔ ژندروار نہیں، بٹوار لوکن شۄنگن وِزن پتھ پتہٕ ساڑن دۄن گھنٹن پوٗرٕ راتس۔ اتھ منٛز چھِ لوکن اپیل یِوان کرنہٕ زِ اگر کانٛہہ شخص اچانک تھوٚد ؤتھِتھ گوٚو، بجلی گژھِ پانے بند یِنۍ کرنہٕ، تِکیازِ أزِچ بجلی چھِ واریاہ شرمدار۔ ٹیلی فون۔ ٹیلی فونن چھُ تَمہِ وِزِ اسمبلی منٛز وُژھ پٹانگ تُلمُت، ییٚلہِ أمِس أکِس انٹرویوَس منٛز پرژھنہٕ آو زِ اَز کیٛاہ چھُکھ ژٕ منٹن ہٕنٛز کٲم گھنٹن منٛز انجام دِوان۔ أمۍ ووٚن أکِس بٔڑِس بیانَس منٛز زِ مےٚ ٲسۍ باپٲرۍ حضرات بڑٕ لول تہٕ محبتہٕ سان استعمال کران، مگر اَز چھُس بہٕ واریاہ بے قدر گوٚمُت، ییٚمہِ سۭتۍ بہٕ لُکن پُشرووُس تہٕ یِمو کٔر مےٚ بے قدری۔ یِمو زن میٲنِس شرافتس ناجٲیز فٲیدٕ تُل تہٕ لوگُس لیٹرن منٛز استعمال کرُن۔ یا کرن گورنمنٹ میون کانٛہہ چارٕ، نتہٕ آسہِ میانہِ زبٲنۍ پٮ۪ٹھ صرف اس روٹ کی سبھی لائنیں ویست ہیں، کرپیا تھوڑی دیر بعد ڈائل کریں۔ راتھ چھِ أکِس میٹنگ منٛز داندریو کاندریو، پُجو بُجو، کھاریو تہٕ کینٛژو نابکارو یہِ فٲصلہٕ کوٚرمُت زِ أسۍ کرو أزکہِ پٮ۪ٹھ سۄکالس ہرتال تہٕ کۄکالس برو لول، تِکیازِ گراکھ چھِ وۄنۍ زیادٕ پہن داغدر وانن پٮ۪ٹھ لبنہٕ یِوان، ییٚمہِ سۭتۍ سٲنِس کارس مشرس سۭتۍ سۭتۍ گژھِ چراو۔ روزگار تبردار، بے روزگار شب بیدار سروس چندس کنیکشن بورڈن چھِ کینٛژن بٔرمٕژن جاین ہٕنٛدِ خٲطرٕ درخواست طلب کران۔ جاے چھِ یِتھ کٔنۍ، صاحبس چھِ میمہِ ہٕنٛدِس بٲے سٕنٛدِس باغوان سُنٛد نیٚچوِ سُنٛد ضرورت۔ تعلیمی قٲبلیت انڈر مڈل پاس۔ بیٚیہِ گژھِ امیدوارن دھوکہٕ دِنس منٛز ترٛٮ۪ن ؤرین ہٕنٛز مہارت حٲصِل آسٕنۍ کٔرمٕژ۔ کُنہِ تہِ جعل سٲزی، پھنٛد بٲزی، ساز بٲزی یا دھوکہٕ بٲزی ایجنسی منٛز چھُ ڈپلوما آسُن ضروٗری۔ أہنٛدِ اسنادن پٮ۪ٹھ چھُ ترٛپٔتۍ سٕنٛز سیٖل آسٕنۍ لٲزمی۔ پے سکیل۔ امیدوارس ییٚمہِ آیہِ نیٹس پھوریر آسہِ، تَمہِ آیہِ ییہِ امیدوار خۄش کرنہٕ۔ درخواست گژھن یتھ پتہس پٮ۪ٹھ سوزنہٕ یِنۍ۔ آی جی موتل، چپرٲسۍ بحل، ویٹرنری ہسپتال، درۄگجن ہلِس کُلِس، بُجہِ ہٕنٛدِس تُلہٕ کُلِس تل۔ فارم بھرنُک ٲخری تٲریخ چھُ پٔتمہِ ؤری کہِ نَیہِ رٮ۪تہٕ کِس 38 مِس تٲریخس تام۔ موسم۔ پٔتمٮ۪ن 24 گھنٹن منٛز چھُ ژورو زنانو ترٛٮ۪ن خاوندن مار دیُتمُت تہٕ برٛونٛہمٮ۪ن 24 گھنٹن منٛز چھُ بیٚیہِ دۄن ترٛٮ۪ن کُنہِ کُنہِ جایہِ ژھۄٹھ یا چونچہِ وسنُک امکان۔ حرجہ درارت، معافی دِیِو، بہٕ پرٕ بیٚیہِ اکہِ پھِرِ۔ حرجہ شرارت، وہہِ تاون، بیٚیہِ غلط، بٕتھِ آو غارت، رۄپیہِ دِتھ تارٕ تارت، وۄنۍ کتہِ ژھارت، مٔشِتھ گوٚم۔ بوٗزِو حض تیٚلہِ حرجہ درارت۔ دوٚپمو، بیٚیہِ غلط، دوٚپمو درجہ حرارت۔ راتھ دُہُک 12 بجہِ ہُنٛد زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ درجہ حرارت چھُ دۄن گاو ڈاکٹرن شرارت۔ ناظرین، خبرٕ واژ اند، دِیِو اجازت، خدایس حوالہٕ۔